Hrona Viachhâ program a saituhpa zydua, eima Beipa Zisu Krista moh ta ei cha naoh ei. He atanoh, târi noh 14 he, khizaw ta Valentine's Day ta ama hmâpa châ ta, thokha hluhpi ta cha, kaolâh hnei leipa ta, single riahchi vâta, eima daihti zy hmâ pi ta, thokha hluhpi cha eima kaolâhpa zy, eima lapipa zy, eima khona khopa zy palôh patlâh chhuahpa ta, eima daihti eima teipa châ ta, thokha deikua hmo pha taopa ta, eima daihti zy eima hmâh tlao aw. Khâpa rai châ sala, atanoh ta he liata eima palôhru eima pie hei awpa na heta, eima palôhru liata y sala, ei biepi châpa ta ei vaw khohpa cha, Na paru awpa châ vei. Puasaina bo 20 châh 15 kha eima lâ châ ta eima hei awpa châ sala, ahneina chôchâh, nôpi nôvah he kheihta ma hnei sila, kheihta ma nôpi nôvah ahneina dâh zy pha chaipa cha, awnanopa heta kheihta ma ahneina he piena chhâpa, Khazohpa ta ahneina he khâpa ta vaw tao ma a châ, tahpa zy nata, ahneina liata atlyna phapa nata atlyna pha leipa zy eima vaw reih awpa châ sala, cha cha Abeipa rônah nawpa ta nata, Krizyhpa chhôhkha phapa nata eima râh phapa a duah thei nawpa ta, atanoh he, he Valentine's Day a naona chôta saituhpa zydua, palôhru ta ei cha naoh ei châ sala, Abeipa bie eima pahno nawpa ta, châhno châhthôh eima nahthlie tua aw. Athaona bo 2 châh 18 liata heta hmô pi ta, Abeipa Khazohpa chata, Chapaw ano deita ta a ypa he pha vei. Ano a baotuh awpa, a kaolâh awpa, a khypa ei taopa aw. Ano baotuh awpa, a kaolâhpa, a khypa ei taopa aw. A kaolâh baotuh awpa, a kaolâhpa, a khypa ei taopa aw, tahpa he vaw ngia ei sila, a reih kawh kha eima palôhru liata vaw châ sala. Puasaina bo 20 châh 15 liata chata, Na paru awpa châ vei. Na paru awpa châ vei, tahpa eima hmô he. Mathai bo 19 lâ ngia sila, Thâtihpha Mathai bo 19 châh 4 tawhta châh 6 eima nahthlie pazao aw. Ano chata, Athao tuana tawhta a taotuhpa ei khata chapaw nata chanô a tao. He vâna heta chapaw ta a nô nata paw siesai aw ta, a lapinô a patu aw. Ama pano ta sapa miakha ama vaw châ ha aw, tahpa reih beih vei ei chi ma? Chatanachata pano châ khao leipa aw ei ta, sapa miakha ama vaw châ ha aw. Chavâna chata Khazohpa ta a pazaopa maih cha chyhsa ta pachhaih khah sy. Khazohpa ta a pazaopa maih cha chyhsa ta pachhaih khah sy. Abeipa ta a bie byhnâ pie mawh sy. Amen. Daihti chhâ lâta thlah tlao eima chhâpa châ sala, eima Biehrai vaw reina tawhta khata nata biepi vaw reina tawhta khata eima reih awpa cha, ano ta, a hmiatua ta ahneina he khâpa ma a châ tahpa, point no point thôh ta vaw reih pasia awpa khoh na ta, ahneina cha, nôpi nôvah a taonapa cha chhôhkha padua awpa ta, a thaonapa miakha châ ta, chanô nata chapaw ahneinapa eima reinapa châ ta, cha cha he ahneina he chhôhkha, khitlâh nata râh nata awnanopa châta lôbô peimawh chaipa ta y sila ta chhâ piena a châ tahpa he, eima palôhru liata y sala, he ahneinapa he sâno na liata, sapa lâ hmo dei châ leipa ta thlahpa lâ hmo chhao a châ, a thlahpa kaw, a thlahpa hmo kaw na châ tahpa he, eima palôhru liata sia hei sala tahpa ei khoh. Cha cha, tahmâ ta Thâtihpha Mathai bo 19 liata vaw reina tawhta nata, Thâtihpha Marka bo 10 châh 6 châh 9 liata ma khelei hmô aw. Chatawhcha ta awnanopa, ECM awnanopa, awnanopa hluh via, Protestant awnanopa heta châ pi ta, ECM awnanopa chakaona bu khaihna tawhta vaw reipa ei khohpa cha, ECM awnanopa chakaona bu bo 13-na, ahneina chôchâh liata, Khazohpa ta khazia ma ahneina he pie, he he awnanopa ta Khazohpa ta ahneinapa ama liata palôh ama phaoh zie ta ama khona dâh ta piena chhâpa ta byhnâ ama piena chhâpa châ ta, cha liata chata heta eima hmô, Khazohpa ta ahneina piena chhâpa cha, Khazohpa china nata zana chôta saw ama hnei thei nawpa ta nata, siehryna kyh a y lei nawpa ta a châ. Khazohpa china nata zana chôta saw sa ta siehrynapa, apheinapa a y lei nawpa ta a châ. Chatanachata pathaihna kyh ta hro liahmâ ei sila, hro chhôh vâpha nata vâchhiena kyh liata chhao ta akaohpa ta, pathaihna kyh liata hro ta hro chhôh vâchhie nata vâpha daihti liata chhao ta akaohpa ta, thlah a palôh rairiepa ta ama bao rairie thei nawpa ta nata, Khazohpa zana chôta ama tei lymâ thei nawpa ta, Khazohpa ta ahneina he piepa cha, cha cha awnanopa ta ahneina a pasôna chhâpa nata piena chhâpa cha, cha cha ei palôhru liata vaw y sala. Athaona bo 2 châh 18 liana chata, eima reih haw khata, Baotuh awpa, kaolâh a khypa ei taopa aw, a tah. Khazohpa vârâh liata ama meeting na bie hawhta za pachâ ei sila. Yzie cha Ada kha ano deita ta y ta, a ry lâta eima za reih cha khiahta, a ry lâ nata chô lâta eima râh chhôh ta eima reih cha khiahta, Ada hnohta khata, Ida sadô liata sahroh zy, pavaw zy to kha moh bi awpa ta Khazoh khata moh pabisa ta, Ada ta moh pie cha haw khata moh vaw hnei. Kha hmahrawh hneipa râhsa sahroh zy kha Ada châta kaolâh phapa, viasa phapa, a khypa pakha hmah y tlâh leipa chata, baotuh awpa, kaolâh a khypa ei taopa aw tah ta, baotuh awpa ei taopa aw tah leipa ta, kaolâh awpa ei taopa aw dei tah leipa ta, baotuh awpa, kaolâh a khypa, a khypa tah vaw reih ka he. Eima za focus khohpa cha, a khypa tahpa heta khâpa ma pamosa? A thlahpa, rei a paraoh lâ theipa. A phana lâta cha, py liata zy vaw hria khoh pi ta, chakaotuh zy py liata chhituh nai ri lia chôta, a thlahpa viapa, rei a paraoh pha viapa, palôh a hmô thai viapa. Eima y kho khata Khazohpa ta palôh a hmô thai via awpa, ano baotuh awpa, ano kaolâh awpa, a khypa, palôh a parao thei awpa zy ta ta a taopa vâta cha, chavâta ahneinapa he Khazohpa ta a vaw pachâpanôpa, Adam di vei lia khata a vaw pachâpanôpa vâta cha, cha cha chanô chapaw maih ta cha nôpinô vah hnei ta kaolâh hnei cha awpa ta Khazohpa ta maniah khokhei vâta maniah a taona châ vâta chata, chavâta chata kaolâh liana heta, lapi vah hneina kyh liana heta, baotuh awpa dei châ leipa ta, kaolâh awpa dei châ lei ta, baotuhpa nata kaolâhpa nata a khypa he, eima chhao chhao ta lapi vah, eima lapinô eima vah awpa liata, ama peimawh. Vah thokha hluhpi cha baotuh awpa dei ta ta lapinô a vaw hmâpa, kaolâh awpa dei ta ta hmâpa zy eima hluh. Chavâta a khynapa, a thlahnapa, rei a paraonapa, a chhiena pha liata, he lâta ahneina bietai liata zy eima vaw hmô tyhpa, chô lâta vaw reih hawh khata châ thei awpa ta cha, a khy kawpa chyhsa, kaolâhpa cha heta, baotuh awpa heta piepa cha heta, Khazohpa ta a kho vâta ahneina he a vaw pachâpanôpa a châ, eima palôhrupa liata cha cha sia sala. Sâ thôhna liata, Krizyhpa ahneinapa heta khâ ma a pamosa, khâ ma a du, tah ei sihla. The Christian Marriage châbu a rotuhpa Reverend R. Veenstra ta cha, he hawh heta a ro ta, ahneina heta pamosana paraona kawpa hnei ta, cha cha Khazohpa Paw, Sawchapawpa nata Thlahpa Pathaihpa apôhkhana a pamosa ta. Cha khiah cha, chavâta chata Athaona lia khata mokhei la, Khazohpa ta keimo kakuapa, ano hawhpa chyhsapa, keimo hawhpa, keimo kakuapa Khazohpa ta chyhsapa eima tao aw tah vâ na pa châ vei chhao kha, he bieru heta za palâsa ta pahno na ta. Paw, Sawchapawpa nata Thlahpa Pathaih he, âmo pathôh, pôkha châ ei ta. Châna a nanopa nata a lyu leipa, a parao kaw tlôhpa, pachhaih thai rimâ lei awpa ama châ. Cha cha awnanopa, Protestant awnanopa ta Trinity Khazohpa châna eima pyna dâh a châ. Cha hawhpa châna a châ ei tahpa ta Reverend R. Veenstra, The Christian Marriage châbu rotuhpa ta a châbu liata a vaw ro. Cha khiah cha, cha hawh chata nôvah kyh chhao a châ hra pa cha khiah cha. Châna Thlahpa Pathaihpa, Sawchapawpa Zisu nata Khazohpa châna a lyu lei, a nanopa, a lyu leipa, pôh a parao thai kaw tlôhpa, a khy kaw tlôhpa, a pachhaih thai rimâ lei awpa hawhta cha nôvah châ khiah cha, chanô chapaw Thlahpa Pathaihpa Khazohpa cha, ahneina liata cha pathôh cha, ahneinapa nôvah taona kyh liata cha pathôh cha ama hlao cha ngyu awpa peimawh. Chanô chapaw châna a lyu lei pi ta, eima laiseihna chhôh zy, eima kaw laina zy, eima achunapa zy, eima khopa, pahasa tahpa zy, palôh khopa zy a lyu tlâ lei tlô leipa. Châna sawna na chanô chapaw châna kyh lia chhao ta a nano pi ta, chhaopa a lyu tlâ leipa cha, kheihta ma eima parao thei aw, kheihta ma pachhaih thei leipa ta, kheihta ma pôkha kaw ta eima y thei aw? Thlahpa Pathaihpa a hlaopa peimawh. Cha Thlahpa Pathaih cha kheihta ma a hlao aw? Ei hra ta ta a hlao thai châ vei. Chanô kha pipathai peimawh ta, chapaw chhao pipathai peimawh. Cha chanô chapaw pipathainapa vâta ahneinapa cha Paw, Saw, Thlahpa Pathaih pachhaih thai leipa, a nanopa châna, a nanopa ta a lyu leipa, pachhaih thai lei awpa nata a parao kaw tlôh hawhpa zy ama chânapa Thlahpa Pathaih, Paw, Sawchapaw, Thlahpa Pathaih Trinity nata nôvah kyh a pakhopâna châpa bieru cha a châ, chavâta cha ahnei awpa chanô chapaw, nôvah na cha ama pipathai cha ngyupa a châ, tahpa bieru kha a za pua. Cha khiah cha, MBP awpa ta eima raopa, eima vaw reihpa, na paru awpa châ vei, Puasaina bo 20 châ 15 liata, hmopi ta heta he za pachâ tua suh. Khazohpa khata zy sâh no ta bie hrawh pie lia khata na aphei awpa châ vei, na paru awpa châ vei tahpa zy kha za reih ta. Hmo baw tlyma, sahroh tlyma, hmo a hneituhpa ei châ leipa, pasaina leipa ta eima lapa kha parupa a châ. Hmo tlyma, sahroh tlyma, kheihawhpa zy tlyma, parupa he mo ta pasai vei khiah cha. Athaona bo 1 châ 26, 27 liata, ano kakuapa ta a taopa chyhsapa zy chhao chi cha paru awpa he Khazohpa ta pasai tiarâ vei tahpa he a sia. Cha khiah cha parupa he hmo na za chichhihpa, hmo pha lei kawpa, hmo na za chichhih ngaitapa na a châ e tahpa cha a za sia. Heta za pachâ heih sihla, nô hrapa ama parupa, paw hrapa parutuhpa, paru hmâpa. Chana chata kheihta ma ama parupa nata parutuhpa chata kheihta ma Krizyhpa chhôhkha ama padua thei aw? A ru kaw aw ta tu. Atanoh ECM statistic, 2020 January to December ECM statistic mo khiah cha, nôvah ahneipa he bo 334 eima y, nôvah ahneipa. Cha liana chata awnanopa dâh pathaihpa, awnano dâh khâna eima tao hawhpa ta ahneipa he bo 79 eima y. Dâh chipa eima tahpa, a paru zy ta tlyma, kheihawh hmo hropa zy ta ahneipa he bo 255, bo 255 eima y. He statistic ei hmôna heta ei mothlih a tla cha maw. Ei kha mothlih patlasatuh khâpa ma châpa ei tah, za pachâ na ta thapasana hmâ na a châ. Amô khei thei va na he, ei pahnona zâ he tala. Cha khiah cha parupa nata parutuhpa nata ama parupa ta chhôhkha ama paduapa cha Krizyhpa chhôhkha châ vei tahpa cha a sia ta tu. Awnanopa dâh pathaihpa, awnanopa kho zie ta ahneipa lia chhao heta Krizyhpa chhôhkha a pipathai rairie ta ama hneipa ma ei tahpa pachâ khia khi na ta. Awnanopa dâh khâna châ leipa, dâh chyhnai via ta ahneipa bo 255. He chhôhkha a khô ha chiehpa lia chhôhkha ta dâh pathaih ta ahnei leipa he hluh via lyma. Cha khei eima râh liata chhôhkha a duahpa liata Krizyhpa chhôhkha leipa ta a duahpa he hluh via lyma tahpa cha châ maw. A sia ta tu, reih baw vei. A za lai sy dai pathu kawpa, baw a chi ta. Anodeikua cha a siapa mo ypa cha, Krizyhpa chhôhkha padua leipa ta nôvah ahneinapa he eima râh lia heta chhôhkha hluh kaw bâ pi ta, Krizyhpa chhôhkha eima chyh zie a za palâsa ngaita, eima ahneinapa statistic tawh heta. He he awnanopa hropa, eima râh liata awnanopa hro so ama châ, ECM ama hluh via châpa vâta ama statistic he tla ei vaw palâsapa châ ta, chavâ chata ahneinapa he, a thao lâta eima reih hawh khata, chhôhkha, khitlâh nata awnanopa nata râh a pahniena lôbô a châ tah pi ta, cha eima lôbô cha a i vei, pha vei tahpa cha a sia la vei ma, kheihta ma râh phapa, chhôhkha phapa, khitlâh phapa a châ thei aw, ei padua thei aw tah tu, ei thyutlia lâ za na te, ei reih khoh vei, châ chhao khoh vei la. Hawti ta ma châ hra ei sih la. Khazohpa ta eina pahmôsana rakha liata, ei kô na vaw tlô rakha liata hmo ei tiapa, ei vaw ser khao kawpa y. Ama moh châ khi kaw aw vâta cha Mara saw chyh no pi ta, a za ngiah vei. Anodeikuala hmo sia kawpa châ na. Nôvah hluhpi cha ei vaw tyh, ahnei ha chiehpa na, saw sa ha chiehpa na hi. Nôvah hluhpi cha tlâ amâ pahrâlâh bâ, tlâ amâ hnei, tlâ amâ pahrâlâh na. Atlâ nôvah liata a tlaichhainapa, a vahpa tlaichhai kawpa, a vahpa vâ kawpa, ama nô vâ kawpa, a tlaichhainapa kha, intimacy tahpa kha y thei khao vei. Sawzy vâta tlyma, kheihawhpa vâta tlyma, tlâ amâ hnei, tlâ amâ pahrâlâh bâ na. Krista ta ahneina a pachhuahna châ vei. Ata chata ei vaw tona châpa hawh khata. A bao tu awpa, kaolâh awpa, a khih awpa hmo hawhpa chi kha y thei khao vei. Kyhpachâna pawti zy chhao zy kha y thei khao vei. A vahpa ta a lapinô a mo tawh khei cha, a mo thlamapa mi tah ta rakha, ngai nga khao, ngai para khaopa. Ama nô ta vahpa a rakhaopa, a vaw ngai la ta, vaw mo para taosa tahpa. Nôvah su kha liata TV moh khoh thei khao leipa zy eima hluh kaw bâ cha maw, nama pahno aw. Cha dei châ vei. Nôhrâpa rulâh ta, pôhrâpa vâ kaw ta mothlih pathla kawpa zy, pôhrâpa ama nô tlaichhai kaw ta, vâ kaw ta, kyhpachâna pawti a zy lâ khoh thei leipa, chahawhpa chhôhkha eima hluh kaw cha maw. Cha dei châ vei. Paw ta saw a chhorei ngâh khao leinapa, nô ta saw a chhorei ngâh khao leinapa chhôhkha eima hluh. Chhôhkha a kaonapa, hmaohkha ta hmotao khohnapa, pahnei para khohnapa zy y thei khao vei, eima chhie bâ. A y chhôhpa zy chhorei khi ta la tlai eima châ bâ. He zydua ei za pachâ nata, ei palôh liata za pachâ, za pachâ chaimâh nata, za laichadai nata thabypa tahpa hmôpa cha, chhôhkha eima padua dâh, nôvah eimâ hnei dâh he a su vei. ECM statistic tawhta za sia. Hmô theipa nata eima kô a vaw daihpa tawhta a sia. Chavâ chata chhôhkha padua awpa ta cha, nôpi nôvah ahnei awpa ta cha, pi pathipa na ba, eima za tahnapa nata. A thie paw ta awnanopa nata Khazohpa bie tawhta eima vaw reihpa, chapaw ta nô na paw siesai aw ta, lapi patu aw ta, chatanata pôhkha ama châ aw, cha a tahpa kha, Khazohpa tla he lâ liata eima ahneina bietai, eima bietai zy, bietai zy pahno pi ta, pachâ ei sih la. Cha dei châ vei, kusadi eima pakhy daihti liata, hro chhôh ta kaolâh awpa ta, ei lapinô, ei vah awpa chata he kusadi he Paw nata Saw na Thlahpa Pathaih moh ta ei cha pakhy tahpa zy ta bie eima taih te cha maw. Kei chhao cha cha bie vaw taih chiehpa châ. Ei hro na vai tu me kha cha. Cha Paw na Saw na Thlahpa Pathaih moh ta bie eima taihpa kha. Chahawhta taih awpa cha, pi pathi liata ahneinapa he a pei zie, Izarei kha pa hra. Chavâta he ahneinapa he sapa lâ hmo dei châ vei, thlahpa lâ hmo chhao na a châ ei tahpa, a thao lâta ei reihpa kha, zypipa kha nata. A thlahpa hmo kaw na ahneinapa he, thlahpa lâ, sapa thlahpa lâta hmo a chhao na awpa na châ. Chavâta Zisu chhao khata kai, ahneina he pachâ peimawhpa ta Kana ahneina lia chhao khata hmo noâh a tai ta tao pa kaw kha a châ. Krizyhpa ahneina cha kheihta ma châ, Krizyhpa ahneina châna awpa ta khâ ma peimawh tahpa zy chhao ei vaw reih khoh kaw. Thie paw ta reih hawh khata, Krizyhpa ahneina cha chanô nata chapaw. Cha Zenasi liata Khazohpa ta keimo ka kaw keimo lyupa chyhsa tao ei suh, âmo cha chanô chapaw ta tao aw tah ta. Ada cha ta ei vaw tao. Chahawh chata ahneinapa chanô chapaw châ cheingeipa peimawh. He ei reih khohna chala, khizaw eima siena vâta, khizaw râh lai via lâ, foreign râh lâ zy la, US America râh lâ zy la, chanô chanô, chapaw chapaw ahneipa zy pasai bâ cha maw. Eima râh lia cha chanô chanô, chapaw chapaw ahneipa reih awpa za pahno tu mâh lei vâ sih la, chanô chanô, chapaw chapaw a khohpa ha la keima chhao ta reih awpa ei pahnopa, ahnei ngâ sala hnei hro mâh pi. Chavâta cha he, a chi kaw te rei kha la, a hneina he la chanô chapaw, a hneina va na cha. Thu tlia va zy tin pahno pasia va pei maw. Sâno na lei ta pi, ei rei chi na he aw pi pathi aw va na pei maw. He pi pathi va he, eima hnei taw ta, dei cha kho la tlei ma, nôpi nô eima to kho la lei ta pi pathi aw va. Za dei vei. A kha dai ti, slian lai sa dai ti. To ta pi pathi chi va ta hnei aw va eima cha ta va Izarei kha. He kei lei he ta nô na paw cha ta ei vaw zy pa kha u va cha. Nô na paw he ta eima saw na lei pi va cha ta palôh eima patlâh na va. Level he pasa ei su ta va ta vaw rei kha, vaw rei tua sa. Paw hluhpi nô hluhpi ta cha, eima pia va aw va cha, ei saw chanô va aw va cha, a ni dang lei khei la, hlao hnei khei la, hria paw va hnei khei la, a dai nei ma ta. Ko khla la, eima pachâna, a da ko, pha ko, a na dei ka la he, thli na va he, a nai ta cha maw keima ta cha. Eima saw na lei pi va aw va cha, ama pi thi aw va cha, sa va na thla va lia ta, a pa hnei na tla va, ama cha aw va na cha ta va he, bâta eima level ko pasa vei ta su nô paw sai u. Hlao hnei va ta, pri panga to lei va ta, ama saw chanô dei pachâ ta, a ru ta la ta, aw pa kho nga kho tlô lei va ta, nô, saw kei pachâ tu va, a saw chanô kei pachâ ko va, nô a ro nga va, ei hmô hluh tu va he, eima râh lia ta. To na u kho vei, a saw va ko la ta nga kho tlô va. Ama hra ri thei zy pa hmô ta, ama testimony haw te, ei hna ta vaw tlô khei te va. A pei kaw na sia kaw khei ma ta na pri panga to tlô lei ta. Hlao hnei va ta, dei zy va, eima saw na za va kha khei kaw pi ta. Tei ta, a ngia pachi ta, ama saw na chata ma thei pathla va nô hluhpi mi. Chavâta he eima thlina level he bâta pasa vei su ta va. Nô paw cha so ta rei kha. Slia lai sa zei cho, the po ta rei ho khata, ona statistic rei ho khata. Pipathi changei ta, ite khola le khat ona va da pathai changei ta. Pipathi zei nei na ona va da pathai. Khaza ona va da pathai, ona khazi zei khaza va khazi na cha. Cha cha na Krizyhpa chhôhkha padua awpa ta, a lâthlôh pha chaipa ta, a hnei chaipa ta, a rai no chaipa la cha. Pipathi leipa ta a hneina va, a parupa ta a hneina va zy, ona da pathai leipa ta a hneipa zy chhao ha, Krizyhpa chhôhkha padua awpa ta, thei khao vei, ta va la cha vei. Zisu Krista eima hneina he, ngiapâtuhpa zy eima vâ hneina la cha. Zisu Krista liata padua pathi heina he, ngiapâtuhpa, zero level tawhta Zisu Krista liata, atahmâ dua hma tawhta, mela daihti, a chhâna pha kaw va tao thei awpa ta Zisu Krista maniah pi he ngiapâtuhpa zy eima vâ hneina cha. Chavâta chata, nôpi nôva, Krizyhpa chhôhkha padua awpa ta, eima hneina da paru panga va ta, eima hnei va zy, sex liata pipasina va ta, eima hneina va zy, a vaw châ ha chhao ta. Zisu Krista hnâ ta ngai ei su, Khazohpa hnâ ta ngai ei su, ana hnâ ta reipachhie ei su, ana ta ngiahthaina va do awpa ta confirmation do changei awpa ta Khazohpa he ngai ei sila, tlua ei sila, ana ngiahthaina na do khei la, ana liata to pathina va khata, Krizyhpa chhôhkha pha kaw va padua heih awpa ta hawh ma vei. Ano deikua cha, palôh eima patlâhna va kha, sapa ma la hma a châ tla mo ta va deikua ei chi. Vâta Zisu Krista liata padua pathi heina va pipathi leipa ta a hneina va zy, pipathi leipa ta chhôhkha paduana va zy, a paruna ta chhôhkha, a pipasina va ta chhôhkha a paduana va zy he. Hmo rai Krizyhpa chhôhkha padua awpa he ta deikua la, cha tao awpa pa ma khi. Thina saikao na pali va zy so va bao a. Pei vei, sie ei su Zisu Krista ta maniah dei thao vei. Hmo rai no deikua la cha khao vei. Chavâta chata ona va da pathai va zy pipathi ta hneina va he Krizyhpa chhôhkha padua awpa ta, lôbô pha chaipa ta, lâthlôh pha chaipa na cha, eima ta na cha va kha cha. A chhâ chai no le ti ei rei kha va la. A hneina kei lei he ta, dei cha awpa he ta, thlina pha lei kaw va. A u cha mo, cha cha mo, mo nga rei ta pressure tlai zy ta. Mara rei ta va rei pasia mo ro awpa, a chô lei va ta, a pei mo ro ta zin pahno thai aw. He ta vaw rei kha na ta. Papa nunu, na ko zy ta dei cha dai ba ha ta. Dei he cha ba la ta va ta, nô na paw, chhôhkha la taw ta. Eima saw chanô zy, eima saw chapaw va zy, eima chau he ma u tu cha mo. Sapa na thlahpa liata ama mama, ko la awpa, Khazohpa chyhsa, kha va hnei ma, ana kha pipathi ma, sapa na thlahpa liata ama mama ta va sai khei lei pi ta, ama ko liata bua pi ta, saw na sa thei khao lei tla mo, saw hluh na sa thei khao lei tla mo aw. Dei cha hawh tu khei la, chyhsa ta cha ma hnoi ta, na lau ha khei la dei cha hmô thei khao va chi, ta va zy hmâ va ta, eima saw chanô, eima saw chapaw va zy pressure pi pi ta, viasari cha chô ta ti dia no ta hmâ pi ta, khitla liata, bilo ho reina ta hmâ pi ta, a ru la ta kho va chyhsa tha ka hluhpi cha ta cha, a ru la liata mo thei leina va, plo ri theina tem pi sang kho va kha ta, dei cha awpa liata, la pi va liata kha pa ha leina pi ta, ama hmâ ri po va mai kha, a pathai ma, a po lei va cha ma, ta va, pachâ khao lei va ta, ta po, pani sa na va ta po, nei khao na va pi ei ta, cha hawhpa vâta, a ngia hmâ ta, a ngia pachi ta, to pathi thai khao lei awpa, hra a paro va, thangtlia va, lopi no va he eima hluh ko cha mo. Cha hawhpa cha va te thangtlia la va no chu, ei rei kha va la. Na senior tu ba na papa nunu dei cha ba la ta va, pressure cha pi tu va mo khei la, thlina tlau ta va hma rai kha. Zisu Krista liata na u la, Zisu Krista kei pachâ la, na ko la awpa ta cha, Abeipa liata la hawh tu vei thai vei. Khizaw ta hawh tahpa daihti lia khata na, Abraham nata Sarai likawh liata, Isaac a vaw pih hlâ hawh ta tu, Khazohpa ryrao lei heta saw a sa thei. Abraham lia khata mo kha mo, Ismael kha Khazohpa ryrao leipa ta vaw pihpa cha, a la vaw lai sa dai tu. Chavâta Khazohpa ryrao leipa ta, pressure zy, chhôhkha pressure, khihtlâh pressure, viasa ri châpa zy tawhta pressure vâta dei, eima cha khei la no, Khazohpa ryrao leipa ta saw ha sa thei ta, palôh riethei nawpa, thina lâ tlô lei ta, chipa ta thi thai khao leipa, hro a paraona na a châ. Chavâta pressure kha dei cha no ta va ma khao rai kha. Khazohpa he liata, a siana nata khinarâh tlua tua u la, chatanachata hmo hro zydua cha pie aw. A siana nata khinarâh Khazohpa cha vaw hnei tua la, a hropa zydua khala daihti ta liata, chyhsa ta hawh, mi tu va na chhôhkha na ta hawh, ma tahpa, khihtlâh ta a hawhpa dâh lâ cha dei zi tua kha. Khazohpa na a châ tahpa, achhuanona phapa na pie thei aw. Abeipa rônah sala. Chatanachata, sex to cha chi ta ei vaw reih kha. Nôpinôpa eima tao he thokha cha a pie sina vâta a châ. Pari pangapa hmâpa chô ta châ thei ta. Ano ko liata ei vaw reih khao kaw la. Ei khonô, ei khopaw, ei hnei thei lei tlyma, ei tao lei tlyma aw tahpa chi vâta, pôhpa a hlânapa, sapa a hlânapa, sapa moleina liata, uhruhna liata paokheinapa hmâ vâta nôpinôpa a taopa eima hluh. He he Khazohpa khopa châ vei. A parunapa miakha, handa khana a châ. Chavâta ei hnei lei tlyma, ei tao lei tlyma aw tahpa chi tu vâta, sasyh a hlânapa a pachai ta chanô lâ tawhta. Ei khopa he mo hro ta ei hnei chhu tlyma aw tahpa chi vâta, sex hmâ ta, a hlânapa hmâpa ta chhôhkha paduakhei, pathao awpa ta teinapa he, Sâtâ khinarâh pakawna a châ. Chavâta, ei cha chho khopa la, a siana nata khinarâh tlua tua la, Khazohpa hnohta tlôkhei la. Sapa nata thlahpa liata achhuanona phapa hnei he tua la. A hropa zydua khala, a ki leipa khala, Khazohpa ta cha vaw paki vâ la aw. Baotuh awpa dei châ leipa ta, kô la awpa dei châ lei ta, na khih awpa, na tlâh awpa, chi nata pho liata, vâ china vâ pha daihti liata, hro chhôh ta. Ahneina biatai awpa, dâh pathaih ta aw nawpa hmâpa, hme kaw Khazohpa pahno, Khazohpa pi i awpa ta, hnei cheingei awpa, kô lapa cha, haw tu lei cha, tli tu lei ta Khazohpa ta cha pie thlâh aw. Chavâta chata, a peimawh chaipa cha Khazohpa he na a châ, pihpathina he a châ. Cha cha châ ta, thyutliapa zydua hnohta, achhuanona phapa hnei chyu awpa ta Zisu Krista moh ta ei cha hro ei, Abeipa ta byhnâ pie mawh sy. Amen. Thlahchhâna eima vaw hnei tua aw. Hallelujah, Beipa, eima Paw, kyh mania pachâ ngaitatuhpa. Hmotaopa liata hmotao rônah chaipa cha chyhsa he eima châ tahpa a pahno thai lei awpa ta, molei khiahtlônapa chata, pari panga sei liata zy ta mania khô ta. Chanô chapaw hmâ padao leina liata zy ta mania khô ta. Chhôhkha padua awpa, nâma kho zi ta padua thai lei awpa ta, seichâna liata mania khô ta. Eima râh a aw nawpa statistic zy moh ta cha, nâma kho dâh hawhta chhôhkha a paduapa eima chyh zie. Na kho dâh hawhta chhôhkha paduapa chyh pi ta. Nâma kho dâh hawhta châ lei ta chhôhkha paduapa eima hluh zie moh ta la. Eima râh he, a bô nata lôbô he pha vei tahpa hmô theipa ta châ. He eima daihti, eima program, Hrona Viachhâ program, sipalih ta he bie a theituhpa zydua hnohta, lôbô phapa, khihtlâh nata râh ta, o nata râh pahno nawpa ahneinapa, lôbô phapa, baotuhpa châ awpa ta, a nahthlietuhpa zydua hnohta, thlahpa châ ta ama thlahpa lia bie reih la, Abeipa, ama hnohta vaw pie ma y, Zisu Krista rônah awpa ta, cha hia na ta, atahmâ chô chhôhkha lâ tawhta pressure, viasa ri châ lâ tawhta pressure y vâta, kho pahâ leina ta dei cha a chhuah hai vei chom yo. Cha zy hnohta chata hawh leipa ta, kua heihna daihti phapa, pachâna pasôpa pie la. Hro a parao nawpa ta châ leipa ta, hro taopathi nawpa ta, Krista râh kaw nawpa chata ahneinapa he a châ tahpa pahno sala. Bietluna dopa tao awpa ta bao ma y. Chatanachata Beipa eima Paw, kyh mania pachâ ngaitatuhpa, nâma a hlaopa ta chhôhkha padua awpa, eima vaw reih kha. Paw, Saw nata Thlahpa Pathaihpa ahneinapa cha, he Mara saw thyutlia zy ahneinapa zydua, châpa zydua vaw châ sala tahpa eima kho. Na baona ta eima thei pa vâta, na hmia lâ Zisu Krista moh ta cha eima kaw tlôkhei. A theituhpa nata pahnotuhpa zydua hnohta, na hmotaotheina cha vaw tlô mawh sy, Zisu Krista moh ta eima cha hia. Amen.